Kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh kơ đĭ đăng bôl buăl 'nhŏng oh jê̆ ataih. Đunh bơih bơ̆n ưh kơ đei pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Nâu bơ̆n năm lăm tơdrong đei pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, 'biơ̆ lăm kênh Bana TV 'nâu. Kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, lăm jơ phŭt 'nâu bơ̆n pơhrăm gah tơdrong lăng hơdrol. Nơ̆r Yuăn khan sơ lược Ngũ Kinh. Wă khan lăng đăm sơ̆p Môis đei chih noh. Tơdrong sư chih lăm tơdrong kiơ. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, na jơ 'nâu năm lăm mă minh. Nơ̆r Yuăn khan giới thiệu tổng quát, wă khan tơdrong roi pơtôm sư. Thoi đăm sơ̆p Môis 'nâu bơih mă hơnă ăn kơ tơdrong dŏng klaih. 'Nâu bơih hla ar mă gĭt kăl dêh kơ lu bơngai Israel. Lăm noh đei tơ'bôh kơ tơdrong khôi juăt Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r Israel sư khan Torah. Dah mă đŏk lăm Yôsuê chăl 8 trong 34. Hla ar khôi juăt Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm Nêhêmi chăl 8 trong 18. Khôi juăt 'bok Môis. Pơtao mă mônh chăl 2 trong 3. Đaniel chăl 9 trong 11 truh 13. Malachi chăl 4 trong 4. Hla ar 'bok Môis. Lăm Êsra chăl 6 trong 18. Markôs chăl 12 trong 26. Lăm hla ar tŏ sĕt 'nâu wă khan tŏ sĕt kơ lăm thim lăm 'bok Môis noh. Kư̆m tơ đei bơngai nai, noh bơ̆n ưh kơ băt bơngai bu. Đei lăm sơ̆p hla ar chih roi kơ 'bok Môis lôch noh. Wă khan bơ̆n lui ngeh kơ 'bok Môis sư ưh kơ chih sư kơdih ôh, kư̆m khŏm đei bơngai nai chih, jơ phŭt 'nâu. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, na bơ̆n lăng, kư̆m đăm sơ̆p Môis noh, đei drâu tơdrong kăl lăm chăl arih lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n kăl kơ băt. Thoi drâu tơdrong kăl lăm đăm sơ̆p Môis, bơ̆n đei hơlen lăng. Mă minh na, sơ̆p Môis noh sư pơma kơ tơdrong Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih mă tơ'ngla pơjing. Kră Yang 'Bok Kei-Dei bơih tơ'ngla pơjing. Wă khan dôm tơmam kơpal plĕnh ala teh đak 'nâu. Lăm drâu năr Kră Yang sư pơjing tôm tơmam noh. Năr mă pơh noh, năr mă tơpơh noh, Kră Yang sư đei pơdơh kơ tơdrong jang sư. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'nâu bơ̆n, Kră Yang 'Bok Kei-Dei wă kơ lu bơ̆n lăm năr pơh, pơdơh năr giĕng, bơ̆n kuh ư-ang năn sư. Bơ̆n kăl kơ 'blŏk răk kơ năr pơh noh bơih, năr mă Kră Yang sư pơdơh. Lăm Kôlôse chăl 1 trong 17 noh đei chih dôm tơdrong 'Bok Kei-Dei pơjing. Bơ̆n kăl kơ 'blŏk kơ minh năr 'Bok Kei-Dei 'măn kơ tơdrong kuh kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n kư̆m đei băt kơ kon bơngai bơ̆n bơih mă 'Bok Kei-Dei sư pơjing 'lơ̆ng hloh đĭ đăng. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, 'nâu đŏk lăm sơ̆p Hri Sô mă 8 noh, bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei sư pơjing kon bơngai bơ̆n 'lơ̆ng hloh kơ đĭ đăng. Kră Yang sư kư̆m đei roi pơdah kơ bơ̆n hơđăl. Ưh kơ đei lơ yang ôh. Wă khan minh 'Bok Kei-Dei đĕch. Ưh kơ đei yang nai dơ̆ng 'nguaih kơ 'Bok Kei-Dei. Minh 'Bok Kei-Dei đĕch, Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Tơdah bơ̆n khan yang kông, yang đak, yang groi, yang 'long, ưh kơ đei ôh. 'Bok Kei-Dei đĕch sư yang. Kư̆m ưh kơ đei kơ nơ̆r Yuăn khan thuyết tiến hóa ôh. Wă khan đơ̆ng tơmam 'nâu pơjing tơmam to, tơmam to pơjing tơmam nai, kơ đei thoi ei. Tơdrong 'Bok Kei-Dei sư pơjing noh. Tôm tơdrong, wă khan đơ̆ng Kră Yang 'Bok Kei-Dei sư pơjing đĕch. Bơnê kơ Kră Yang. Mă 'bar noh tơdrong kăl. Mă 'bar noh tơdrong 'Bok Kei-Dei sư rơih iŏk. Mă minh hei bơ̆n pơma kơ tơdrong 'Bok Kei-Dei pơjing tôm tơdrong. Na mă 'bar noh tơdrong 'Bok Kei-Dei sư rơih iŏk. Tơdrong rơih iŏk noh Kră Yang sư rơih iŏk minh pôm rĕch hơdrung hơnăn sư lu bơngai Israel. Kră Yang 'Bok Kei-Dei kư̆m rơih iŏk đơ̆ng lăm dôm tơdrong teh đak nai wă đei gơh pơm pơkeh kơ tơdrong Kră Yang sư wă. Tơdah bơ̆n đŏk lăm sơ̆p hla ar Tơdrong Blŭng A noh, chăl 12 trong 1 trong 3 noh sư rơih iŏk 'bok Abraham. 'Bok Abraham bơih bơngai mă chu mơ̆ng nơ̆r sư. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, wă khan sơ̆p hla ar 'nâu đei chih mă 'bar noh tơdrong sư rơih iŏk. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, noh bơ̆n 'bôh Kră Yang 'Bok Kei-Dei, sư tơpal plĕnh ti. Mă lei sư kư̆m đei rơih iŏk kon bơngai bơ̆n yoch răm, bôl buăl tơbôl hăm kon bơngai bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na mă pêng nơh, tơdrong 'Bok Kei-Dei Sư pơkă, pơgơ̆p hăm kon bơngai bơ̆n. Nơ̆r Yuăn khan sự lập giao ước của Đức Chúa Trời. 'Bok Kei-Dei Sư pơgơ̆p hăm kon bơngai bơ̆n. Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư pơgơ̆p hăm kon bơngai bơ̆n, đŏk lăm Blŭng A chăl 9 trong 9 truh trong 15, chăl 18 trong 18, trong 17, Lĕch đơ̆ng Êjiptơ chăl 24 trong 7. Đei pêng tơdrong thoi âu. Minh tơdrong mơnat đơ̆ng Kră Yang bơih mă Sư đei rơih iŏk bơ̆n. Mă 'bar nơh, tơdrong tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang pơlung chăl arih kon bơngai bơ̆n. Lăm Blŭng A chăl 15 trong 1, hăm chăl 3 trong 14. Tơdrong chu yom kơ kon bơngai bơ̆n, kon bơngai bơ̆n gô đei tơdrong pŭn hiôk. Lăm Blŭng A chăl 17 trong 10, Lĕch đơ̆ng Êjiptơ chăl 20 trong 8. Noh mă pêng khan Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư pơgơ̆p hăm kon bơngai bơ̆n. Mă puăn nơh, 'Bok Kei-Dei Sư ăn khôi juăt Sư kơ kon bơngai bơ̆n. 'Bok Kei-Dei Sư ăn khôi juăt Sư noh, wă tơ'bôh kơ tơdrong Kră Yang Sư wă păng pơdah kơ lu bơ̆n. Minh 'nu Sư đĕch Kră Yang 'Bok Kei-Dei đei tơpă. Minh 'nu Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă 'lơ̆ng rơgoh, mă Kră Yang ling lang kơ tuh ăn tơdrong pŭn hiôk. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. 'Nâu wă khan bơ̆n dah đŏk thim lăm Lĕch đơ̆ng Êjiptơ chăl 20 truh chăl 23, Lêwi chăl 7 truh chăl 26, Bơtho Khôi Juăt chăl 5 trong 12 truh trong 26. 'Nâu bơih wă khan tơdrong mă Sư bơwei kơ lu kon Sư kiơ̆ kơ lăm khôi juăt Kră Yang 'Bok Kei-Dei noh. Mă đăm, tơdrong kăl mă đăm noh, Kră Yang Sư tơ'bôh kơ tơdrong dŏng pơklaih. Nơ̆r Yuăn khan sự cứu chuộc của Đức Chúa Trời. Tơ'bôh kơ kon bơngai bơ̆n tơdrong dŏng pơklaih. Lĕch đơ̆ng dêh Êjiptơ noh, minh tơdrong mă kăl dêh lăm chăl arih kon bơngai bơ̆n kăl kơ băt. 'Bok Kei-Dei dŏng lu bơngai Israel đơ̆ng pơm đĭch 'bok Pharaôn. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, đơ̆ng pơm đĭch 'bok Pharaôn, Kră Yang 'Bok Kei-Dei Sư dŏng đơ̆ng lăm chăl arih lu sư kơplah lu sư pơm đĭch đơ̆ng dêh Êjiptơ. 'Bok Kei-Dei pơm lơ tơdrong mơsêh wă kơ kon bơngai bơ̆n băt kơ Sư Kră Yang dŏng tơgŭm lu bơ̆n. Dôm tơdrong mơsêh wă khan đơ̆ng 'Bok Kei-Dei yua 'bok Môis đei pơm bơ̆t năp 'bok pơtao Pharaôn, lu bơngai ưh kơ lui tơ dêh Êjiptơ noh, wă tơ'bôh ăn kơ sư băt Kră Yang 'Bok Kei-Dei mă Kră Yang tih hloh. Ưh kơ đei tơdrong mơsêh nai wă juă Kră Yang 'Bok Kei-Dei kĕ ôh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, jơ phŭt noh 'Bok Kei-Dei dŏng lu sư mă hlôi dêh Êjiptơ noh. Sư ăn đak sĭ phĕ, mă sĭ 'brê noh, phĕ tŏk bŏk sư yak năm, nhen thoi tơ teh ring kro. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Na mă drâu, roi pơdah kon bơngai bơ̆n tơdrong yoch. Bơ̆n băt bản tánh tội lỗi của con người noh, sư đei. Bơ̆n băt chăl arih mă kon bơngai bơ̆n mă hơ'ngon dêh. Đĭ đăng rŏ lăng chăl 3, lăm sơ̆p hla ar Blŭng A chăl 3 noh, đei tơdrong yoch, kon bơngai bơ̆n pơm yoch tih tơpă. Tơlui sư tơdrong lôch răm truh kơ kon bơngai bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, lăm chăl 3 trong 15 noh, 'Bok Kei-Dei kư̆m hứa kơ sư wă ăn tơdrong dŏng pơklaih kơ lu bơngai bu mă lui kơ Kon pôm Sư Kră Yang Yêsu Krist. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, jơ phŭt noh pơnhra lăi kơ bơ̆n đơ̆ng drâu tơdrong kăl lăm sơ̆p hla ar Lĕch đơ̆ng dêh Êjiptơ, lăm sơ̆p hla ar Lĕch đơ̆ng dêh Êjiptơ, sơ̆p hla ar Blŭng A, sơ̆p hla ar Lêwi, sơ̆p hla ar Jô̆ Bơngai, sơ̆p hla ar Bơtho Khôi Juăt noh, đei drâu tơdrong. Mă minh 'Bok Kei-Dei bơih Sư tơ'ngla pơjing, mă 'bar noh tơdrong 'Bok Kei-Dei Sư rơih iŏk lu bơ̆n. Mă pêng noh 'Bok Kei-Dei pơm pơgơ̆p hăm kon bơngai bơ̆n. Mă puăn noh khôi juăt đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Mă đăm tơdrong dŏng pơklaih 'Bok Kei-Dei. Mă drâu noh tơbăt kơ bơ̆n tơdrong yoch mơ̆t kon bơngai bơ̆n. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, noh jơ phŭt noh bơ̆n đei pơhrăm nơ̆r Kră Yang tôm noh bơih. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk đĭ đăng bơ̆n. Amen.